E lo moet marchava amb de mòuas. E alara, denant de quauque i anàvem per agachar que la farina toquèsse pas. E alara tombàvem la farina o o ensacàvem. E quand i aviá, parce que i èrem pas totjorn nantes a l'ostau, que èrem soent chas de patrons, èrem totjorn logats. Mès ara de quauque jorn, aviam quauques jorns e demoràvem a l'ostau, mès i demoràvem pas mòu. Que avián totjorn besonh, sabes, las familhas nombrosas, per las far manjar, que èrem un pauc coma les aucèls, tanlèu que sòrton del niu, cau anar ganhar la vida. E oui. O portavan soit amb de vacas o de buòus o d'ègas, aqueles que avián d'ègas. E o venián portar, e o venián quèrre quand aquò èra prèste. Lor disiam, bon, quò serà prèste deman o après-deman, e o venián quèrre. Venián d'aicí dels Alpièrs, venián mème de Soatges de Bonaval, pas de Bonaval, de Soatges de Cachuèjols aquí, e Bouges, la Tarrissa, tot aquò, venián mòlre aquí pels pòrcs o per far de pan pel monde. Oui. E alara aquí passavan la farina, ben, prenián la farina dins de sacs, e pi lo bren dins l'autre, lo son. N'i aviá que disián, ah, mais, je sais pas se n'a pas panat un pau, e totes les moinièrs, ai ausit dire totes les moinièrs que passavan per de volurs un pau. E oui. Ara, dise pas que quò se fasiá pas, mas enfin, en general, ne podiá pas panar grand causa, que mèmes quò se siá vist. E quò marchava amb l'aiga, tornar aquò d'aquí, amb un rodet, tot aquò es tombat, que se ne son pas plus ocupats. Là, i a pas plus cap de rodet, i a pas, juste lo dedins, pas mai. I aviá dos moets un sus l'autre. Perque lo primièr, de davant, i aviá dos cobles de mòuas, mas que lo riu èra pas tròp fòrt per les menar. Là, n'i aviá un que moldiá, e l'aiga d'aquel anava dins l'autre. Èra per bas. Là, aquò fa que la mèma aiga fasiá marchar dos moets. Quand passava de un, anava dins l'autre.